Tuh. Nah, itu. Hai. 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 Hop, hop, hai. Hop, hop, hai. Oi, coba begitu dong. Hop, hai. Hai. Nah, itu tuh. Bangkong tuh, Pa. Nah, aduh, kayah. Nah, nah, tinggal itu lah. Nah, kan. Miring ke dulu. Nah. Kali mau katak. Oi. Oi. Oke. Nanti gawi. Wah. Wah. Oke. Wah, timbuan waktu dia tu. Aku tolak ah. Ajak. Min minak pihin min bodoh. Sala. Aku tukang. Masker gitu je. Masker itu pernah tak yang hangat-hangat. Hantam nyepo masker. Dah masker, pan masker dah tahu. Mahal ya itu. Hoi. Oh ya. Oke, oke. Jahat kali ini. Wah. Lemak ketut gua. Dewa ketut main mau kau genggam lah. Ya, ya. Terus koi. Kau ada angkat situ te. Oke. Coba tek itu. Woi. Oi, si. Ora, ora. Hei. Ora, nyokot te, buka sini. Oh, iya. Oh, isi. Oh, oke. Oh, iya. Serangatin dong. Oke. Oh, isi. Isin jawau, singkong. Ah, singkong. Woi. Are isi te. Bantar sih. Ejek. Woi. Iya. Iya. Timbul handak. Kolek. Nepe-nepe ngerombak katelu. Pandang karesi. Ya. Mereka belum lumpuh. Mereka. Ada lete. Karebut melembol. Ambil. Jadi lu paten nih. Kawan lu, paten lu. Ya, ya begitu no.